Ça, dji mi vêre lès tins costés. Dj'in.me ta beûre, mès clics èt mès claques, ça, dji mi vêre lès tins costés. Èle mès vole, i vole, mès rêves, lès crompes, c'èst vôrs. Èle mès vole, i vole, mès rêves, lès crompes, c'èst vôrs. Avou co i gn-a di l'ôr, ène crosse di ponte, tchamassez. Dj'in.me ta beûre, mès clics èt mès claques, ça, dji mi vêre lès tins costés. Dj'in.me ta beûre, mès clics èt mès claques, ça, dji mi vêre lès tins costés. Avou ène pitite co i gn-a di l'ôr, ène crosse di ponte, tchamassez. Avou ène pitite co i gn-a di l'ôr, ène crosse di ponte, tchamassez. Quand dji v'neu fé mès lèpres, là dji m'èteu fét gouverner. Dj'in.me ta beûre, mès clics èt mès claques, ça, dji mi vêre lès tins costés. Dj'in.me ta beûre, mès clics èt mès claques, ça, dji mi vêre lès tins costés. Question. Pourquoi écrire en wallon, en picard ? Choisissez vous-même, noircissez la case qui vous intéresse. Pouqwè scrîre in walon ? Va r'monter 'ne miyète dins l' timps. Èt quand dj'astoû infant, on d'visoût in walon, lès grands-péres, grands-méres, lès parints, mins i faloût rèsponde in francès. Èt i faloût aprinde a pârler in langâdje qui va nos pèrmète dè dèv'nu ène saquî, d'avoû in bia mèstî. Mins a m'n-époque, quand lès parints n'astin't pus la, quand l' mésse dè scole n'astoût pus la, ça dèv'noût automatique, quasi, qu'intrè lès-èfants, intrè lès djambots, on s' mètoût a d'viser walon. Il èst ètou d' dîre audjoûrdu qu' ça stoût 'ne miyète in langâdje du fond dès bos, in langâdje d'oudjoûrdu. Ça, c'èst 'ne prumière afêre. Deûzyinme afêre, c'èst tout simpe. C'èst pace què tout ç' qui vît dins l' tièsse, quand il a invîye dè scrîre, dè raconter 'ne saquè, ça vît in walon. Ça n' vît nî in francès. Dju n' troûve nî d'vins l' francès ène musique dès mots què dju troûve dèvins l' walon. Adon, ça vît tout seû, ça vît in walon, ça pinse in walon dins l' tièsse, ça s' mèt in place in walon su 'ne fwèye dè papî, èt ça vît in-èscrivin, ène powésîye, ç' què vos v'lez. C'èst tout simpe èt nî pus malêjî què ça. Merci, Dominique. La question. Pouqwè scrîre en walon ? Bén, au prumî, dj'é invîye di dîre, bén, on pout scrîre en walon. Ici, quand on dit scrîre, di pinde ou fé dèl musique, bén, on s' dimande si on scrît, on pind ou on fét dèl musique. Èt lès mots insi. Pace qui l' walon, bén, c'è-st-in-ostî ici, èt on pout l' diviser. Èt si on s' sièt, pardon, pou scrîre, bén, i gn-a ène masse di rûses qui s' quèpinenut. Mins l' èscrîre, c'èst quéquefîye ç' qui mwin.ne di djins a savèt topî filer. C'èst vraîmint pus bia, èt come c'èst malaujî, hin. Come qwè, bén, du fêt di m' mèstî, dj'é lî èt dj'é d'vu lîre in bon trwès passes di tèkses en francès. Dès mots, dès fwârt mots, dès fwârt vîs èt dès fwârt... Dès tèkses en francès, ça n' m'a nén... Adon, après ç' qui ça pôreut chèrvu di mète in-ouci, ça n' chève nén. Èt dji m'é dit, bén, dji n' va nén passer ène tâle come ça, dji va scrîre dins l' langâdje qui dj'in.me. Come Dominique. Dji scrî en walon, dji scrî quand dj'é invîye di scrîre. Si on scrît en walon, bén, on-a bén seûr du pléji di scrîre, vos vèyez. Èt on-a ètout l' pléji di mète ç' pârlâdje a l'eûre. Pace qui, l' preumî côp qu'on m'a dit qui l' walon, i s' scape, faut l' scrîre, dji n' m'è vou nén atrister, minme pas. Hin ? Mins asteûre, dji crwè qu'il èst todi in côp, èt dji seû vraîmint cèrtin qui l' cén qui vout scrîre èt qui conèt l' walon, c'è-st-en walon qu'i l'a d'vu scrîre. Poqwè scrîre è walon ? Pace qui l' walon, c'è-st-on langadje qui brotche foû d' l'umin. Portant, li walon, dji n' l'a jamaîs causé. Dji l'a ètindu quand dji djouweûve dins l' coû dèl cinse d'one famile. C'èst l' langadje dès-ovrîs, dès tch'faus, oyi, dès tch'faus, èt dès djins do viladje qui m' pa causeut come ça. 20 ans après, nos-avans pièrdu nosse prumî èfant. Dj'èsteu disbautchîye au-d'là. Èt c'èst li qui m'a d'né dès sons, dès musiques, dès-imaudjes èt dès mots, po p'lu rèche foû di tot. Avou dès sons come lès « dj », qui dj' son.neûve, qui dj' vleûve bwêrler, braîre, qui dj' tron.neûve, qui maugré tot, dji vleûve rîre èt tchanter. Adon, poqwè scrîre è walon ? Tot simplèmint po m' dispièrter, po m' rècrèster, po r'trover on pô d' vîye. on pô d' vita. Avou p'tite coyène di lârds, èt grosses di pontes, tchamassé. Dj'in.me ta beû, mè clique mè claque, èt ça dj' mi vêre l'ètinde costée. Dj'in.me ta beû, mè clique mè claque, èt ça dj' mi vêre l'ètinde costée. Avou p'tite coyène di lârds, èt grosses di pontes, tchamassé. Avou p'tite coyène di lârds, èt grosses di pontes, tchamassé. Quand dji v'neu fé mès lèpres, là dji m'èteu fét gouverner. Dj'in.me ta beû, mè clique mè claque, èt ça dj' mi vêre l'ètinde costée. Dj'in.me ta beû, mè clique mè claque, ça dj' mi vêre l'ètinde costée.